Ахрени сенбишей исламын дин утӏум хьестимей, ва ман джегьилершилхъа еймишаастимей цӏахбишде хиваршини имамарше, кьума Цӏахни деранни имамуква Эльдар Гьаджиква саджиге хаппа иш маджлисбы иккы. Гьар сен манбише Рамаданни вуза, асас цӏахбы ешемишохьени Урусиятылни шагьарбише, Дагъыстанни шагьарбише, хиварше маджлисбы алгъайи. Гьурматыкан чожера, бажера, бу кеси магъуфнера. Рамаданна ваз онда Къуръанна ваз. Эн Мугьаммад Гьаджи уьвен шаклашда, альгьамдулиллагь, са югна ваз, дересде Къуръан ля Аллагь, иншаАллагь. Къуръан онда, Аллагьу Таала Къуръане эн: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. صدق الله العظيم. Манчин житам ала водун. Аллагьу Таала эн, гьайни Рамаданни вуза вудже яхъ къилавуна Къуръан. Къуръан инсанаш сакъа эсе, гьайни дел къал. Аллагьу Таала яхъ къилавуна. Ши шакла аза хескен Аллагьу Таала эн, гьаман Къуръан я, вудже Къуръан яхъ къилавуна. Югун, югун куьне гьакъас ва писин, писин куьне гьакъас. Маад исламни динни гьакӏейдин малуматбы гьеле, ваазбы, нашидбы хъадахъа, суалбишис джаваббы хъеле, джурба-джур конкурсбы алгъайи.